Igembe, atongeeria bara baingi baikuo bukwona baikuo na bara bari kuo baturaa na indo itina itumi kuringana bo bongwa bakarea kumea muntu nuu, bagwatanira barua bai gintu kimwe. Ukethira ba Maoka na ba Mithika Linturi bationanaa na ba John Paul, ukethira bau bangi batikwonana, ibio ntu wona uti inya unity kana inya muchemanio ibo bakigwithia jwa antu bembe jwa ngwataniro jwa atongeeria kwariria mantu ja region. Twingwa itwaritie nabo tukulomi methene, bakarea o twigua, ibio ntu twamuite o tura kimindia, twira antu betu antu bao gia kwithira batire ndi kugwatanira utethie Igembe. Itubeke kandu, tutina shortage ya atongeeria 2022, tuchwe bangi bo tutethia. Nontu ndacio itina itumi, iti ututethia. Ibio ntu kwona Igembe ruari uti muntu ukuuga akaromba ngavana, na uti muntu ume akuuga akaromba 2022 ka 2027. Nimbi? Nontu ni antu baria bongwa, bena nchokothano itina itumi. Antu ba Tiania bakigwatanira balobi iti kinene, antu ba Imenti bakigwatanira balobi iti kinene, na atu Igembe na indo itina itumi, icio ciendelete. Kwou ga nkwenda kwa atongeeria ba ultimatum kana ndibera, i warning kana notice wananchi baba through baatu, nontu ibaatu twi mashinani tukuigua uria wananchi bakuuga. Bakare o change mbere ya 2022, bakona mwanya. Atwi ita riu rionthe turiite thirikari, ni turiite miaka ili. Lakini ukiakwolelia ki miaka iu ili, uti untu buria bunene tumba gwikumiria tu abu kwi bwi thirikari inya national tubwithiritie. For example, ukiakwolelia baatu kwi inya barabara twa ciaeanirwe. Barabara iu itene inya bakuthiatira tuka ni ikubwithua. For example, ndene Maua ward, kwina barabara kilomita 15, iria ibwirwe kuthithua ikibwithasua. Imwe kinya itiendelea inya thaa ii. Barabara onto ya police station, barabara onto iria iwitia njeru ii ni Mwangi aturira na rwi ruri. Kuma au ka police station, itibwithitue. Lakini twina atongoria baria babwirwe kwithira baitutongereti ndene ya Igembe. Baatu kinya baatu ka tukuua antu betu, tutikwenda bakacua ringi. Antu ibaukire gitorone na bamami, banjie kurutira antu ngui, nikenda bakea kwithira bari na untu bwa kuua kiri antu betu, bara bakethira bakiromba kura 2022. Otherwise, bakea kwithira batibwithia uu. Na antu betu nabo uti ini kintu ta nju bakethira bakiona, baatu utio gusapoti antu bara bakwithira batikwona antu betu into bira baburi kwithira bakiona ndene ya national government.